Komrat kasabasının yaşayanı Pötr Kuru bir-iki yıl geeri Komrat gölün boyunda fidannarın arasında yaptı dinlenmäk zonasını. Kendi kuvetlerinnän hem komşularınnan dikti fidancık, koydu masa hem skaun, mangal da yapıldı. Ama kasabanın yaşayannarı, angılarına deyni yapıldılar koşullar, brakêrlar ardına kırık fidancıkları hem bir tepä gübür. Pötr Kuru diil bir kerä danıştı insannara, ki toplasınnar kendi ardına, ama bunu esaba almadılar, söleer munițipiyin yaşayanı. Когда первый раз посадил деревья, 80 штук, тот же год мне переломали, в прошлом году поломали 25 штук. Açan ilk kerä diktim 80 fidancık, hep o yıl kırdılar 25 parça. Sora kalanını da. Şindi kırêrlar te onnarı, angıları tutuldular. Bakın, ne gözäl, eşildi. Kırdılar, sansın başka yok ne yapsınnar. Te bu fidan zor tutulêr. Dün vardı dal büük, büün yok. Da kim geçer, her kerä bir dal ya da yaprak koparêr. Уже сегодня нет, поломали уже всё. И так, и каждый кто-то проходит, и обязательно ветку или обязательно листочек сломает. Bitki kerä, söleer Pötr Kuru, dinnendi yakın 40 kişi, kızlar analarlan. Ondan sora, nicä onnar gittilär, o esap aldı, ani bir-iki fidancık kırık hem kaldı çok gübür. Я просто с земли удалю их, и пускай они идут, где отдыхают, там и пускай отдыхают. Я просто, у меня уже нет. Bän çıkaracam onnarı da, ko dinlensinnär, neredä isteerlär. Yok kuvedim başka. Her kerä gelerim, söleerim, çocuklar, kırmayın. Bakınız, onnar şindi eşil. Ani alsınnar birär kazan su da, gidärkana döksünnär birär kazan su fidannara, başka türlü olaceydı. Bakın, dün 40 kişi, kızlar analarlan, braktılar ardına gübür. Ne, toplayamadılar mı? Ребята, вчера здесь было целый человек, 40 человек, и девочки все практически. И класс какие-то родителями, что девочки не могли убрать за собой мусор. Erlim kasabanın yaşayannarı koruyamayceklar, ne yapılı onnara deyni, Pötr Kuru neetlener çıkarmaa masaları hem skaunnarı. Da insannarda olmayacek kolaylık dinlenmää ii koşullarda. Zinaida Kanţa, Sergey Georgiev, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.